Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha Testemuña. Maluk sira, ami to'o ona Katedrál Baucau. Ami sei entrevista badak ho amu pároku Katedrál ba preparasaun ba iha serimónia ordenasaun Bispu Dom Leandro Maria Alves. Ami hatete katak ami akompaña ami-nia lia ho padre pároku Katedrál. Nu'udar pároku Parókia Santo António Baucau, i ao mesmo tempo mós prezidente Komisaun Organizadora ba eventu istóriku ida-ne'e. Agora ami-nia preparasaun, ita-boot sira haree hanesan, katak agora ne'e atu tama ona ba iha loron daruak tríduu, ba selebrasaun ne'ebé mai iha dia 21. I agora partisipasaun ne'ebé mais envolve maka'as, maka ho governu nasionál i governu munisipál, ne'ebé envolve maka'as, i tanba ne'e maka oras ne'e daudaun ami la'o ona i atinje ona besik ona 100% de preparasaun atu bele la'o. Ohin ne'e loron ida ne'ebé sira halo sira-nia gladi bersih, maibé tanba de'it situasaun. I entaun, parte balun seidauk marka prezensa, maibé agora daudaun ne'e la'o hela. I ida-ne'e sinál katak sarani Baucau, husi Dioseze Baucau tomak, ne'ebé kompostu husi vigararia haat, Baucau, Viqueque, Manatuto, Lautém, entuziazmu tebes hodi partisipa eventu ida-ne'e, i liuliu ho sira-nia preparasaun ne'ebé ativa. I ohin ne'e, ita-boot sira karik haree, prezidente autoridade munisípiu haat ne'e, marka ne'e, ba mai, ho ninia reprezentante sira mai. Ne'ebé prepara hamutuk ho protokolu hodi halo gladi bersih ba be ita-nia eventu ida-ne'e nian. Sin, padre, oinsá husi fatin ba iha VVIP sira ne'ebé mós partisipa iha serimónia rasik? VVIP no VIP sira parte ne'ebé agora prepara daudaun ona, tenda hotu preparadu, i rende katak sira balun konfirmadu, balun seidauk, i ita hein katak ho sira mai, fatin ne'e simples, la'ós hanesan fatin seluk-seluk, maibé simples ida-ne'e bele akomoda ba sira.